Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Гьар са югъ, гьар са гьафте мярекатрив, лишанлу вакъиайрив, цӀийивилерив ацӀанвай, йикъандавай юкъуз чӀехи ва авадан жезвай райондин уьмуьрдикай, инсанрин баркаллу крарикай агьалияр хабардар авунин карда «Куьредин хабарар» газетди тухузвай кӀвалах екеди ва баркаллуди я. Уьлкведин са бязи субъектра ва муниципалитетра коммунальный кӀеви амукьаяр, зилзибир кӀватӀ хъувунин цӀийи къайда кардик кутазва. Яваш-яваш и къайда, яни федеральный программа, виринра ишлемишда. Газетда кхьизвайвал, и месэладиз талукь яз районда январдин вацра кьве совещание кьиле фена. Райондин администрациядин, «Касумкентсервис» карханадин ва региональный оператордин руководстводин иштираквал аваз кьиле фейи совещанийрал коммунальный амукьаяр кӀватӀ хъувунин, хутахунин, абур сортариз чара авунин патахъай районда тухун лазим тир кӀвалахрикай хьайи рахунрикай макъалада ачухдиз кхьенва. Инсанрин патай арадал къвезвай суалризни макъаладай жавабар жагъида. Эхиримжи йисара Сулейман-Стальский районда мергьяметлувилин кӀвалахриз саки миллиард манат пул желб авуна. Ида хуьрер аваданламишунин, рекьерни куьчеяр, паркар, общественный дараматрин патарив гвай майданар къайдадиз гъунин, цӀийикӀа туькӀуьр хъувунин, спортдин, образованидин, медицинадин, культурадин объектар эцигунин ва маса кӀвалахра екедаказ куьмек гузва. «Куьредин хабарар» газетда «Мерд инсанри хайи район патал» кьил алаз ганвай, газетдин саки кьвед лагьай чин тамамвилелди кьунвай макъалада гъил ачух мерд инсанри районда авунвай мергьяметлувилин кӀвалахрикай, эцигнавай имаратрикай суьгьбетзава. Идахъ галаз санал, макъалада мергьяметлу кӀвалахар ийизвай кьилдин ксарин, карханайрин тӀварар кьунва. Абуруз районэгьлийрин тӀварунихъай чухсагъул лугьузва. Малум тирвал, алай йисуз район тешкилна 90 йис ва чи зурба шаир СтӀал Сулейманан 150 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз газетда йисан сифтедилай махсус рубрика ачухнава. Ада кваз райондин ва кьилдин хуьрерин тарихдикай, вилик йисара районда кьиле фейи лишанлу вакъиайрикайни мярекатрикай, райондай акъатай, адан тарихда чпин тӀвар тур инсанрикай макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада ганвай макъалада 1975 лагьай йисан 17 лагьай майдиз Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан 106 йис тамам хьунихъ галаз алакъалу яз Кьасумхуьрел чӀехи шаирдин памятник ачухайдакай суьгьбетзава. Газетда кхьизвайвал, алай йисан 15–18 январдин йикъара «Каспий» санаторийда «Дуствилин Кавказ» тӀвар алаз школьникрин ва студентрин тешкилатрин регьберрин форум кьиле фена. Ана Кеферпатан Осетия-Алания, Карачаево-Черкесия республикайрин, Ставропольский, Краснодарский крайрин, Ростовский областдин, Калмыкиядин, Кьиблепатан Осетиядин жегьилрин тешкилатрин векилри иштиракна. Абурун арада Сулейман-Стальский райондин депутат, жегьилрин парламентдин куратор Мегьамед Алиев кьиле авай чи райондин жегьилрин делегацияни авай. «Райондин администрацияда», «Сайтдин хабарар», «Райондин прокуратурада», «Метлеблу гуьруьшар», «Терроризмдиз — ваъ», «Райондин образованидин идарайра» рубрикайрик кваз ганвай материалри, Эминхуьруьн, Цмурин, Хпуькьрин хуьрерин поселенийрин депутатрин собранидин решенийрини «Куьредин хабарар» газетдин чун рахазвай нумрада еке чка кьунва. Чун винидихъ рахай месэлайрикай райондин сайтдини гегьенш материалар ганва. Мадни сайтда кхьизвайвал, мукьвал йикъара чи районда шахматрай международный гроссмейстер, Дагъустан Республикадин шахматрин федерациядин президент Жакай Жакаев мугьманвиле хьана. Муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибовахъ, райондин депутатрин собранидин председатель Иштибек Мегьамедхановахъ галаз хьайи гуьруьшдал абуру районда шахматрин спорт вилик тухунин ва алай йисан июлдин вацра районда шахматрай вири Россиядин чӀехи турнир тухунин месэлаяр веревирдна. Алатай гьафтеда Кьасумхуьрел райондин школайра кӀелзавай аялрин диде-бубайрин умуми собрание кьиле фена. Сайтда хабар гузвайвал, анал школайра государстводин сад тир экзаменриз гьазурвилер акунин ва образованидихъ галаз алакъалу жуьреба-жуьре маса месэлайриз килигна. Дидед чӀал хуьнин месэлайриз талукьарна райадминистрацияда кьиле фейи совещанидикай, хуьрерин культурадин маканра, школайра, аялрин бахчайра тухвай мярекатрикай, хуьруьн майишатдин карханайра тухузвай чуьлдин кӀвалахрикайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» кьуд лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетда хабар гузвайвал, Дагъустан Республикадин Кьил Владимир Васильева терроризмдиз акси Милли комитетдин председателдин заместитель Игорь Сироткинахъ галаз санал Дагъустан Республикадин терроризмдиз акси комиссиядин заседание кьиле тухвана. Мярекатдин сергьятра аваз 2018 лагьай йисуз республикадин терроризмдиз акси комиссияди кьиле тухвай кӀвалахдин нетижаяр кьуна. Гъиле авай йисуз ийидай крар веревирдна ва тайин план тестикьарна. И йикъара Махачкъалада «Анжи Экспо» компаниядин генеральный директор Микаил Исмаилова журналистрихъ галаз пресс-конференция кьиле тухвана. Ада къейд авурвал, алай йисан февралдин вацра Махачкъалада регионрин уртах «Транспорт, логистика, связь» выставка кьиле фида. Ана иштиракиз кӀанзавайдакай икьван чӀавалди 10-далай виниз компанийри малумарнава. Выставкадин сергьятра аваз министерствойрин ва ассоциацийрин конференцияр, семинарар, бизнес-гуьруьшар, презентацияр кьиле тухуда. Сулейман-Стальский районда 2018-2022 лагьай йисарин вахтунда «Алай аямдин шегьердин шартӀар яратмишун» тӀвар алай программадин «Кьасумхуьрел общественный мулкар яратмишун» проект уьмуьрдиз кечирмишунин сергьятра аваз кьиле тухузвай кӀвалахрикай республикадин массовый информациядин ва электронный такьатра гегьенш материалар ганва. И рекьяй «Лезги газетдин» еке кӀвалах тухузва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Кьасумхуьрел цӀийикӀа туькӀуьр хъувурдалай гуьгъуьниз СтӀал Сулейманан парк-сквер ачухунин мярекатдикай кхьенвай чӀехи макъала ганва. Ана кхьизвайвал, и парк винидихъ тӀвар кьур программадай ачухнавай кьуд лагьай объект я. Программа себеб яз Кьасумхуьруьн мулкар къайдадиз гъидай ва дуьзмишдай мумкинвал хьана. Гаф кватай чкадал лугьуз кӀанзава хьи, социальный, экономикадин, культурадин ва маса рекьерай виликди гегьенш камар къачузвай Сулейман-Стальский райондихъ галаз алакъалу материалриз «Лезги газетдин» гьар са нумрада гегьенш чка гузва. Чун рахазвай нумрада ихьтин ирид макъала ава. ИкӀ, образованидин месэлайрикай ва муаллимрикай кхьенвай материалрин бинедаллаз гьазурнавай газетдин кӀуьд лагьай чина ганвай макъалада Кьасумхуьруьн кьвед лагьай нумрадин юкьван школадин директор Мамед Велиеван гьакъисагъ зегьметдикай суьгьбетзава. Ана кхьизвайвал, 2018 лагьай йисан 19 лагьай декабрдиз Дагъустан Республикадин Кьили акъудай указдин бинедаллаз Мамед Велиеваз Дагъустан Республикадин Гьуьрметдин грамота ганва. Мамед муаллим гьакӀни Россиядин Федерациядин умуми образованидин гьуьрметлу работник ва Дагъустан Республикадин лайихлу муаллим тӀварарин сагьибни я. Шихидхуьруьн юкьван школадин муаллим, писатель Нажмудин Шихнебиеван литературадин эсерриз, жегьил журналист Лена Саидовади вири Россиядин школьникрин конкурсда гъалибвал къачур, Курхуьруьн кьвед лагьай нумрадин юкьван школадин вад лагьай классдин ученик Русланбек Султановакай кхьенвай макъаладизни багъри газетда гегьенш чка ганва. Акъатай йис, гъиле авай йисни лезгийрин тӀвар-ван авай шаиррин, писателрин, искусстводин устадрин юбилейралди девлетлу я. Абурукайни багъри газетда макъалаяр гузва, юбиляррикай кӀелзавайбур хабардар ийизва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада «Аламатдин бажарагъ авай актёр» кьил алаз ганвай макъаладай малум жезвайвал, лезгийрин СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай государстводин драмтеатрдин артист Абдул Гьабибова вичин 70 йисан юбилей къейд авуна. Россиядин Федерациядин лайихлу ва Дагъустан Республикадин халкьдин артист тир ада сегьнеда 160-далай виниз къаматар яратмишна. Абдул Гьабибова лезги халкьдин саки вири къагьриманрин ва руьгьдин дестекрин, Кьуьчхуьр Саидан, Етим Эминан, СтӀал Сулейманан, Алкьвадар Гьасан-эфендидин, Кас бубадин, КӀири бубадин ва маса къаматрал чан гъана. Адаз Москвада, Бакуда, Парижда гурлу капар яна, кхьизва макъалада. Лагьана кӀанда, метлеблу материалар газетда мадни ава, ихьтинбурукай яз завай журналист Нариман Ибрагьимова Советрин Союздин Игит Эсед Салиевакай, шаир Муграгъ Салакъа медицинадин илимрин доктор Мегьамед Мегьамедовакай, муаллимар тир Абдул Ашурагъаева ва Гьажи Къазиева чӀалан месэлайрикай, хуьруьн мухбир Рагьидин Эминова Дагъустан Республикадин лайихлу муаллим Арсен Исмаиловакай, журналист Курагъли Ферзалиева Санкт-Петербургда аптекайрин сетдин центрдин руководитель Тарлан Исмаиловакай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Роза Мингьажевадин, Къадир Къадирован, Лага Энверан, Гьамдуллагь Бабаеван литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Метлеблу материалар, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахун алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.